Payalchi' ichil maaya t'aan. Ak Yuum yanech te ka'ano', kili'ichkúunta'ak a k'aaba'. Taalak to'on a ajawil, beeta'ak a wóolal je'el bix te ka'ano', bey xan ti' le lu'uma'. Ts'áa to'on bejla'e' u waajil sáansamal. Sa'ates to'on ak si'ipil je'el bix xan to'on k sa'asik le máaxo'ob ku beetik to'on u k'asa'anilo'ob. Yéetel ma' a cha'ik ak lúubul ti' túuntaj óolal, ba'ale' toko'on ti' tuláakal k'aas tumen a ti'al le ajawilo' yéetel le páajtalilo' yéetel le nojbe'enilo' uti'al mantats' ja'abo'ob. Ka béeyak. Payalchi' ichil maaya t'aan. Ak Yuum yanech te ka'ano', kili'ichkúunta'ak a k'aaba'. Taalak to'on a ajawil, beeta'ak a wóolal je'el bix te ka'ano', bey xan ti' le lu'uma'. Ts'áa to'on bejla'e' u waajil sáansamal. Sa'ates to'on ak si'ipil je'el bix xan to'on k sa'asik le máaxo'ob ku beetik to'on u k'asa'anilo'ob. Yéetel ma' a cha'ik ak lúubul ti' túuntaj óolal, ba'ale' toko'on ti' tuláakal k'aas tumen a ti'al le ajawilo' yéetel le páajtalilo' yéetel le nojbe'enilo' uti'al mantats' ja'abo'ob. Ka béeyak.